An tiempo de bruxas, hai que star bien precabido. Na Tierra de Miranda, hai dues yerbas que mos lhibran de las bruxas. La ruda, que nesta altura yá stá un pouco seca, i l spárrago brabo. L spárrago brabo, se spindurardes ũa sfróncia na buossa puorta, las bruxas yá nun antraran. Quando s'acércan de la buossa puorta, ténen purmeiro cuntar to las fuolhas de l spárrago brabo. Cumo son muitas, remiles, i eilhas muitas bezes s'angánhan, cúntan, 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 i ténen que tornar atrás porque s'anganhórun. I lhíeban nesto to la nuite. Quando se faç de madrugada, i l sol nace, eilhas ténen que recolher al sou córrio. Por esso, quando hai ũa sfróncia pendurada nas puortas de spárrago brabo, nunca las bruxas antraran cun bós. Fazei l que bos digo. Las bruxas nun eisísten, mas que las hai, hai.